समदीरकुन जय सेवा। नेंडु मावा गोंडवाना तगा मावा एत्मासार पेन इसरिने मराट इंके भोगी आकड़ी समदी एज्जि समदी इसरिने समाप्त आता। ते मावरु गुसाडी मावु गुरुना उन्दी बदईत अवतार मंतयो तानु पेंटिंग इतके मावा राजधानी इतके भारत देशम राजधानी दिल्ली तगा मावा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मुन कैदे मावरु मड़ावी आनंदराव रासिमेट्टा नार तना मावा पेंटिंग्स इतके मा गोंडवाना तगा मावा गोंडी कल्चर तगा संस्कृति सांप्रदायालकै बव गिरे अव तान पोरो पेंटिंग्स वाटंतोर। ते नेंडु राष्ट्रपति तनकुन अवार्ड सीता, वेल्ले गर्वकारणमु अनि वेल्ले संतोषम। नेंड बारितके नेंड भारत देशम येवनाल प्रपंचमुन गिरे मावा उन्दी गुसाडित रूपमु दंडारित बहान येंदंतेर इनवल उन्दी पेंटिंग वाटसी मावा राष्ट्रपति येवनाल ओसी समदिरके दृष्टित कीतोर, ओन गिरे धन्यवाद अनि मैडमुन गिरे वेल्ले धन्यवाद। बारितके तनकुन गौरवम सीता, राष्ट्रपति अवार्ड सीता काबट्टी इंके तन मड़ावी आनंदराव सुंदी जोका तन गोष्टी वड़कना इंजरे मावा परेंद्र। समदिरकुन जय सेवा। जंगुबाईना आशीर्वादने नाकु नेंडु दीक्षा वाता काड़की नन गिरे मा दादन मोड़ी बत्तरुंदी स्थायी तगा दायना इंजरे ना दादान संग नन गिरे जंगुबाईना दीक्षा पीसकुनु इंके चुडुर जागतल नुंची डगुर जागतल सुतन इंजरे इतके मावा इदु जंगुबाईना सेवा कीता काड़की नाकु मुन्ने सरी दिस्तेर मंता। इहने मावा संस्कृति संप्रदायमुन बारिते मा गुसाडी डंडारी बहन जरगंता की तान बारिते तुडुम डोल, तुडुम डप्पु गुसाडीना पेंटिंग केवल आता। इदु बेहेंकी राष्ट्रपति मैडम मुर्मुनगा प्रदर्शन केवल आता। आहने बेहेंकी मागा बाईकु मोदोल काकु, आजिकु केकनगा सिंगार वाटनुंगु अनि बेहेंकी गुसाडतुनगा, गुरुनगा बेहेंकी चुन्ना सोकसिकुनु गीतों वाटंतेरु। मला बेहेंकी मरमिनगा लिही, लिही कोटतके अगा बेहेंकी अगा गिरे उन्दी मुग्गु वाटंतेर लाइन्सकु। अवेनकुन बेहेंकी मराटु केड़तगा जाति जनवरतुन मरकुन कौम मनंतर काबट्टी अवकुन पोरो मावा इदु लिही अनि सिंगार बावा इदु गीतों मंतंगु अगा पोरो तो हंसाटी पेंटिंग केवल आंता। जय सेवा।